Ka masyarakat, mana sè dunnya sè ta' èkaghuna'aghi fi sabilillah. Mayoritas orèng kan karena dunnya, kan tako' karena dunnya. Mungkin masalah ibadah kan kamu ya ta' èbâca di orèng. Karena oleh orèng sè soghi sè kani aja. Ika iya de baso timbiyan. Yen ta' ada iya mana. Jadi kudu kaènga'è. Orèng saalam dunnya, mon ta' atobât, sè ngettèkè perhitunganna ka dunnya. Sè ra apa ini? Perhitunganna sè ngettèkè. Mon atobât enten. Dhâri mabuwân tobât, sakabbhiyânna dunnya sè manfaat. Salebbiyân èkaka'aghi abâ' sè manfaat ka rèng laèn dunnya nèka. Nèka buwân tobât. Conto ka Sayyidina Abu Bakar, nèka seluruh kakayaanna èsabâ' ka fi sabilillah. Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar saparo kakayaanna èsabâ' ka fi sabilillah. Kan ta' padâ gini, pon. Saompamana kakayaan 100 juta, 50 juta nèka èsabâ' ka fi sabilillah. 50 juta nèko ya abâ'. Mon ta' atobât, sakabbhiyânna dunnya dhâddhi racon karo kabbhi. Sè ra apa ini? Dhâddhi sajân bânnya' dunnya sajân ta' nyaman karo. Mon ta' atobât sè ra apa. Dhâddhi orèng mon ta' atobât nèko odi' nèng alam dunnya bingung, bilâ nèng akhèrat, sè ra apa, ta' bisa. Orèng ta' atobât nèko salanjhângnga sangka'anna ka orèng ta' kèra andi' sangka'an bhâghus. Pagghun sangka'an jhubâ' sè dâteng. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a dhununuhu. Sè maksod, orèng mon ta' atobât, ta' andi' sangka'an bhâghus ka sè ra apa. Jhubâ' sangka. Dhing la jhubâ' sangka kalakowan bhâghus sè èpatadâ' bi' Pangèran. Dhâddhi mèkan ta' jhubâ' kan salanjhângnga. Ta' dibuli lako ghi. Dhâddhi ajhâr bhâghus sangka ka orèng. Malè kalakowan bhâghus sè kalako abâ' malè ta' gumbing sanèka. Dhâddhi macaran bhâghus sangka ka orèng, jhâ' ro'-noro' kalakowanna orèng. Artèna jhâ' ro'-noro' maca, jhâ' ro'-noro' anilai, jhâ' ro'-noro' anyala'aghi. Cokop Allah Ta'ala sè nyala'aghi sanèka. Praktek bhâghus sangka. So'onnaghi bhâghus, jhâ' ro'-noro'. Nè' abhulâ praktek ngajhi nèka. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan bhâghus sè èkalako, sobung sakalè karo pas. Ghânèka sobung sakalè, jhubâ' ghânèka sè èghântèyaghi. Ta' lebur ka bhâghus pon. Gara-gara ngajhi nèka. Dhâddhi, kasimpulan odi' nèka. Sè kasimpulan odi'. Èberri' aghuli bân neng-enneng nèka tamaso' nè'mat sè luar biasa sè tèbâ ka sampèyan. Paparèng nè'mat Allah Ta'ala sè luar biasa tèbâ ka sampèyan, kèng sampèyan ta' berterima kasih. Kan sèrè aghuli bân neng-enneng nèka paparèng Allah Ta'ala. Jhâ' ghuliyaghi ka bhârâng sè kalèro ka Allah Ta'ala. Kodhu ghuna'aghi ka parkara sè bhâghus. Èghuna'aghi abhâktè ka Allah Ta'ala, odi' nèka. Dhâddhi, sakabbhiyânna kalakowan sala nèng alam dunnya nèka jhâ' sè ngacerdas pèkkèran. Èkarassa mangkèn ta' osa paghi. Sakabbhiyânna kalakowan sala sè èkalako. Mangkèn nèpon ta' nyaman, ta' osa ka akhèrat. Ka akhèrat lebbi sara. Sabhâligghâ kalakowan sè bhendher èkarassa mangkèn sennengnga. Lha nèka sampèyan sè onènga ka ghânèka. Sè onènga bhuktè, sè ngarassana ka ghânèka. Lha kaangghuy ngarassaè nèka jhâlânna. Kan kodhu alako sè ongghuwân, ka kalakowan bhâghus. Bhândhinganna, padâ bân sampèyan odi' nèng alam dunnya. Sè onèng ngarassaè kennyang kan èpaseddheng, adhâ'âr ta' èpakorang. Onèng ngarassaè kennyang. Kèng mon èpakorang, ta' onèng ngarassaè kennyang. Ta' bisa abidhâ'aghi kennyang bân lapar. Jhâ' ta' terrosan kennyang odi'. Sanèka kajhâlânna ibâdâh, malè èpangghi nyaman bân ta' nyaman, kabbhiyâghi ibâdâh. Sapa tangku? Lha, buwân ngabbhiyâghi ibâdâh nèka èjellassaghi bi' Allah Ta'ala, jhâ' kalakowanna bân sè sala, ta' nyaman karo. Jhâ' kalakowanna bân sè bhendher, nyaman. Sanèka jhâlânna. Yâ, mon ta' bisa nèka ta' bisa tao nèng laèn. Dhâddhi, kèra-kèra samangkèn kalakowan sè bhâghus nèka. Dhâddhi, kalakowan sè bhâghus nèka manfaat ka orèng sè alako, bânnè ka orèng laèn. "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsi, wa innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin." Orèng ngabbhiyâghi alako bhâghus,